Shvngbe mvdv̀m gvray mòngsvròng laq tuq daq, dèni nø Vkàngpè Yesu zuná mì we nán lvbán vbìni svng gùng bǿshá. Dèni tashì lúnlv́m gvray mòngkà nø Luka dvbùshv̀ng mòngkà 24 tut 35 ciq kèní 48 ciq vdùng taq kèní íe. Coqcv́nrì svng Vkàngpè Yesu dvtánshì we Kristu dùng taq vpǿì we pèmènvm chvngmaq mòngkà taq ngà svng nàkoqshà, ngà ǿngaqe wa lòng svng namaqí ni èyv̀ngnøng wa Vkàngpè Yesu shø̀ngkà svng dèniò gvray dvbùshv̀ng mòngkà taq tá lúnshìe. Emaq rvwá kèní coqcv́n vní pèí tvrà ram ø yv̀ng bǿà. Zuná mì we Vkàngpè Yesu Kristu tvrà svng dvzv́r vgo pè nvng dvzv́rrì angmaq taq svng tà le dvmv̀n nø vrùng dvgvp Vkàngpè Yesu nø angmaq shvngbe mv́rdv̀ng yv́ng ø dvtánshì daqí. Angmaq mv́rdv̀ng yv́ng ø Vkàngpè Yesuí nø kadø ku ang tiq góng svng vkoq dvzv́re ma, dvzv́rrì angmaqò nøt mvcø̀n vdùng taq ø Vkàngpè Yesu nø shì bǿì pà gø shø̀nlv́m màvlá mì vdv́ngá mì wa dvda mòe. Nøt yòre. Inìgø Vkàngpè Yesu nø angmaq taq ø dvtut gv̀mlarì svng dvtánshìe. Inìgø angmaq taq dvdvm nøtrì nøt mvcø̀n vdùng nøt dvt nøt yòllv́m vhǿm bǿà rì shvngbe svng vrá vdv́ngshì lúnlv́m rvt mvyùr gvzà rvzaqe. Angmaq taq ø Vkàngpè Yesu dvpvt nøt dvt nøt yòllv́m rì mvbe Vkàngpè Yesu svng cáng mìnla ku dvdut we gø vhǿm yà ngà. Vkvt dø í we gv̀mlarì svng dvtan we taq Vkàngpè Yesu svng cáng wa dvdut nòe. Vkvt dø dalv́m gv̀mla mvshárì taq kèní gø dvta nòe. Inìgø angmaq nøt mvcø̀n vdùng taq døngman lòng svng la mvlu nò. Vkàngpè Yesu nø shì yv́ng kèní vrá zuná mì jórpùngbàng lòng svng dvta nòe. Vrá nø angmaq kaq Vkàngpè Yesuò tiq góng svng zǿm dvzá ròe, shøp dvzá ròe. Angmaq vzv̀ng ø jø̀ngjǿng ni døngman lòng nø Vkàngpè Yesu Kristu ang tiq gǿ wa íe. Angmaq yv́ng kèní v́mlv́m aqlv́m røtnvm taq sórí zv́nglv́m jv̄ng svng gø røt nø v́maqe. Vrá nø Vkàngpè Yesuí angmaqò nøt mvcø̀n bǿngkàrì svng tánā lúnlv́m rvt mòngkàrì svng pv́nāòe. Vkàngpè Yesu nvng cing dø bø̀n bǿì we mvbø̀n tvràrì svng cíngrà lúnlv́m rvt mòngkà nø màv́l mvdaq íá mì. Angmaqí cíngrà lú nò chang móng døngtáng svng di nø Kristuò dvbùshv̀ng mòngkà svng dvsha ngòe. Vkàngpè bø̀ng taq kèní nøt vwv́ngshì lúnlv́m rvt mvrà vdòng taq kèní lutshì nø gvray mòngzø̀r lòng vtōshì lúnlv́m dvpvt dvshvng bǿà. Kristu vdùng taq vpǿì we pèmènvm chvngmaq yalòng nø angmaqò nøt mvcø̀n nvrø̀m svng vdv́ngshì dvzv́r we gø í nø Yerusalem myuq wamà kèní dvbùshv̀ng bv̀nlì angshv́r svng wà bǿà lòng gø íe. Wedø tiqdvchá dèni nøngmaq gǿ vrv̀m kaq svng gø Vkàngpè Yesuí nø shóngnøt ní ègoìe. Nøngmaq lvpat taq tá lú nìrì, yv́ng lú nìrì, dvtøp lú nìrì, nøngmaq svng cíngrà dvzv́r we nyambønya kùngwà vzv̀m svng shànshér pvlàcè kùngwà taq kèní èzíìe wa lòng svng vkvt dø yv́ng lúnshìe. Wervt vpǿì we pèmènvm chvngmaq Vkàngpè Yesuò døngman lòng svng dvzv́rrìí kv́mnøt ní vjá ngò nø angmaq tiq lvpat taq kèní dvsha ngò taq sórí shvkse wáshì yà ngì padø nøngmaq lvpat taq kèní gø Vkàngpè Yesuò døngman we kv́mnøt tvrà svng kv́mnøt ní dvtøp vjáng nø nøt mvcø̀n tiq góng kv́mnøt pvlàcè nònggùn kùngwà luqshì laq lú nì wvng dvshat nø nònggùn zi mvyøqe. Shvngbeí Vkàngpè mòngzø̀r lòng vtōshì laq lú nì shvngbe svng oqà.